Инал Соломон-иԥа, иаҳзеиҭаҳәа аҭагылазаашьа аҵара аминистрра маҵураҿы иҟоу иахьа. Ҳаҭыр зқәу Аслан Гьаргь-иԥа, иахьатәи аамҭазы инаҳагӡеит аҭыжьра ҿыц, иаҳҳәап, арҵагатә литература, арагьы ишәзаазгеит, ишәсырбарц, иҳалшаз анбан ҿыц аиқәыршәара, иаҳҳәап, ашколқәа рынӡатәи ахәыҷқәа рзы, уа иацуп аусуратә тетрадқәа. Амҩа иқәуп апазлқәа, уи иаанагоит ахәыҷы асахьа еиқәиршәарц, абас еизигарц, уагьы абри анбан иану, иагәылоу даара сахьала ибеиоуп абри иҿыцу арҵагатә комплект. Насгьы «Иаҳҵап аҩышьа», «Еицаҳҵап аҩышьа» ҳәа убри аҩыза аусуратә тетрад абжьаҳгеит раԥхьаӡакәны, абра саԥхьа иқәуп, ишәсырбаргьы сҭахуп. Абра асахьаҭыхҩцәа аџьабаа рбеит, аметодистцәа аџьабаа рбеит, уи азы ҳзы ари иааира духеит ҳәа сгәы иаанагеит. Раԥхьаӡа акәны абри аҩыза арҵагатә комплект ашколқәа рынӡатәи ахәыҷқәа рзы иҭыжьуп. Арҭ арҵага комплектқәа шаҟа ыҟоу ихыԥхьаӡарала? 2000 цыра раԥхьатәи партиа иҭҳажьыз. Шаҟа ҳҭахуи ус ихарҭәаан иҟаларц азыҳәан? 2000 цыра ҳазхоит, раԥхьатәи. Аԥсны зегьы 2000 азхома? Ари азыҟаҵаратә классқәа рзы, нас ахәыҷбаҳчақәа рзы. Ари зкьыԥхьда, иабыкәу иахьыҟарҵаз? Ари Урыстәыла иҳкьыԥхьит, реиҳау ашәҟәҭыжьырҭа «Просвещение», убрагьы арҵага шәҟәқәа уаанӡа. Аҵаҩцәа ироухьома арҭ ашәҟәқәа рыманы? Макьана ирмоуӡац, ҳазԥшуп иҵегьы иаанхаз акомплект аҿы. Абри ашықәс иҭагӡаны. Иаар, иаразнак ашара ҳалагоит. Абри амза иҭагӡаны сгәыӷуеит инарыгӡоит. Аҵаҩцәа иарбан классу? Ари ашколқәа рынӡатәи азыҟаҵаратә класс. Азыҟаҵаратә класс. Ааи, ашкол аҟынӡа иаанӡа. Ашкол аҟынӡа иаанӡа, аҩышьа ахьырҵаша, анбанқәа ахьырҵаша, абри аҩызагьы шәсырбахьеит, аҳамҭазгьы шәоухьеит. Абри аҩыза анбан ҿыц еиқәыршәоуп. Насгьы исҳәарц исҭаху, актәи класс азгьы, ари уажәы раԥхьатәи аверсиа шәсырбаргьы сҭахын. Ари анбаноуп актәи класс азы. Ари ахәыҷбаҳча азыҟаҵаратә класск азы, ари актәи класс азы уажәшьҭа ашкол ахь даннеи ахәыҷы излаиҵаша, иҵегьы излаиҵаша иара идыррақәа. Убригьы сахьала даараӡа ибзиаӡаны еиқәыршәоуп. Адгәыр Ӡиӡариа иакәын асахьаҭыхҩыс иҳамаз. Ара иԥҳа Мариа асахьақәа ҳзҭылхит. Убри азы абри иааира дууп ҳәа сгәы иаанагоит ҳара ҳсистема азы, абри фундаментҵас хәыҷқәа ираҳҭо арҵага шәҟәқәа, арҵагатә комплект убри ҳазнеит. Уи адагьы, ижәдыруеит, ҵыԥх-ҵыԥхцәеи аҩбатәи класс азы иҭҳажьхьаны «Еицаҳҵоит аԥсуа бызшәа» ҳәа арҵагатә материал. Ара иацуп аусуратә тетрадқәа ҩба. Даараӡа иргәаԥхоит ахәыҷқәа, уажәшьҭа аԥышәа иаҳнарбоит. Иалшома абри иҿыцу акомплект ахаҭабзиара аҳаракыра ашьҭыхразы абри абызшәа аҩаӡара еиҳа еиҳахарц? Ари арҵагатә тетрадқәа рхы иархәаны ашколқәа рҿы иҟоушьҭеи иҵуеи? Ҩышықәса ҵуеит уажәшьҭа, 2011-тәи ашықәсазы раԥхьаӡа акәны иҭҳажьит, 12-тәи ашықәсазы иҵегьы еиҭаҭҳажьит, сынтәагьы иҵегь ааҳгоит. Нас аихшьала ҟаҳҵозар иманшәалоуп ҳәа ҳҳәартә ҳаҟоума? Ааи, абри. Избанзар ахәыҷқәагьы аҭаацәагьы иаҳәоит, иҳазхаӡом, зны-зынла абас еимырдоит, рхала иркьыԥхьуеит, иахьыргәаԥхо азы, насгьы уажәы аихшьала ҟауҵозар, ахәшьара ауҭазар, ахәыҷқәа уажә сынтәа ирҵаз ҽааны ирхашҭӡом. Аҩбатәи класс аҿы ирҵаз, уажәы аԥсшьара амшқәа рышьҭахь, аԥхынтәи аԥсшьара амшқәа, иааир ашкол ахь, арҵаҩы ибоит. Ҵыԥх ииҵаз сынтәа игәалашәома? Ааи, игәалашәоит, избанзар абри аҩыза аметодика алаҳхит. Ахәыҷы есыҽны, есурок ииҵаз ихамышҭлартә еиԥш. Нас, уажәақәа ишуҳәо ала, уара арҵаҩцәагьы, аҵаҩцәагьы, аҭаацәагьы арҭ ашәҟәқәа, арҭ амаҭәарқәа гәыбылра рымоуп, усоума? Ааи, ааи. Ибзианы ирыдыркылеит, иргәаԥхоит. Уи азы иацаҳҵоит ахԥатәи класс азы. Уигьы ашәҟәҭыжьырҭахь ишьҭуп, амҩа иқәуп. Уигьы ишәсырбар сҭахуп. Аригьы асахьа ишбеиоу, ишаҟаҵатәу, ишаҟаҵоу, аметодика абри ара игәылоу, арагьы иацуп. Ҳарҭбаауеит аԥшьбатәи класс. Сынтәагьы аиқәыршәара ҳалагахьеит, иаҳҭахуп аҭыжьра. Арҭ зегьы ԥсышәала иҟаҵоуп. Ааи, ус аԥсуа ами? Бызшәаҵаразы, Аԥсуа бызшәаҵаразы. Бызшәаҵаразы. Ари арҵагатә литература иазку ажәабжьқәа роуп. Иҵегь иҭҳажьыз аурыс литературазы 10-тәи класс азы иаҳшахьеит, ашықәс аналагоз, 2024-тәи ашықәс азы ҩ-хәҭак амоуп аурыс литература. Уи ашкол ахь инаҳгахьеит, нас афинанстә дыррақәа изку арҵагатә литература иҳацхрааит ҳҩызцәа, афинанстә системаҿы аус зуа, абанкқәа рҿы аус зуа адгылара арҭеит, ацхыраара ҳарҭеит. Хышықәса, ԥшьышықәса раԥхьа иҭыжьын, уажәы иҵегь инарҭбааны аҩбатәи ҭыжьразы ихиан, ашколқәа рахь инагоуп. Иаҳҳәозар, уажәы арҵаҩцәа разыҟаҵара, Аслан Георги-иԥа, уигьы хазы сазааҭгылар сҭахуп. Ижәдыруеит, уажәшьҭа ҩышықәса ҵуеит арҵаҩцәа разыҟаҵаразы имҩаԥаҳгоижьҭеи аԥхынтәи, аӡынтәи ашкол, ашықәс арҵаҩы ҳәа ахьӡуп. Уи иаанагоит, иреиӷьӡоу арҵаҩцәа ҳзаауеит Урыстәылантәи, абри аиааира згахьоу, абри аицлабраҿы ашықәс арҵаҩы ҳәа, 2012-тәи, 2015-тәи ашықәс иҭагӡаны ԥшьынтәи имҩаԥаҳгахьеит, сынтәа ахәбатәи ҳазыхиоуп, ҽазаҟаҵара ҳаҿуп. Уа аԥышәа имырдоит. Еиуеиԥшым амаҭәарқәа, аматематика, афизика, ахимиа, абиологиа, алагарҭатә классқәа, аҭоурых, абаҩрҵәыра ҵыԥх раԥхьаӡакәа иаабжьаҳгеит, арҵаҩцәа еизаҳгеит рыквалификациа ашьҭыхразы. Даараӡа иргәаԥхеит, ахәшьара бзиа арҭоит, даргьы ҳасасцәа, Аԥсны ианаауа игәырӷьаҵәа, ҳаԥсабара ирбо акәша-мыкәша дара рзы иагьаныҳәоуп, насыԥуп. Уи азы даргьы ҭабуп ҳәа ҳхырҳәаауеит, даргьы рыԥсы ршьоит, егьаус руеит. Нас иҵегь иацсҵар исҭаху, ижәдыруеит, уажә ааскьа шәа шәҿы ҳаан, Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет аректори сареи шәа шәҿы ҳаннааз, шәзеиҭаҳҳәон, иацынтәыкгьы иацаҳҵар ҳҭахуп, аҳәынҭқарраҿы аусзуҩцәа, насгьы арҵаҩцәа рыквалификациа ашьҭыхра. Уигьы иаанагоит арҵаҩцәа уажәы ҵыԥх ҳзыхьӡаз, алагарҭатә классқәа, абаҩрҵәыра, аурыс литературеи абызшәеи, убарҭ амаҭәарқәа рыла 300-ҩык инареиҳаны акурсқәа ихысит. Уажәы аԥхынтәи аӡынтәи ашкол ҳгозар, уагьы 100-ҩык иреиҵаӡамызт есышкол иаҳзааиуаз арҵаҩцәа. Агьыс хьшьалаҵас иаауҵозар, 2000-ҩык иреиҳауп арҵаҩцәа абарҭ рҩыза акурсқәа иахысыз, 2014 шықәса аахижьҭеи. Уажәы абри ауниверситет ҳареи аус ицаҳуижьҭеи апандемиа хәыҷык иаҳԥырхаган, нас ҵыԥхи ҵыԥхцәеи еиҭаҳалагеит абри аусура. Сынтәагьы ҳалацәажәахьеит ацентр аартра, аҵара арҿиаразы иаҟаҵатәуи ҳәа, астратегиаҵас. Даргьы ҳацхраар рылшоит, шәаргьы шәақәшаҳаҭхеит, усҟан ҳанеибабоз, убри аус сынтәа иалҵыр, иаус бзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Убри азы ҳазхәыцуеит, аԥыза-министргьы идыруеит, ҳалацәажәахьеит зныкымкәа, абри аус ҳзаҟаҵар, иҵегьы шьаҿак ҳәа наскьоит ҳәа сгәы иаанагоит. Нас Москва уажә сахьааз, уагьы салацәажәоит убри азҵаара, Аԥсны ацхырааразы, асистема ацхырааразы саан Высшая школа экономики, иреиҳаӡоу аекономикатә школ. Сиацәажәон аректор Никита Анисимов, даара адгылара ҳаиҭеит, иҭахуп, институт, аҵаратә система арҿиаразы ирымоуп аинститут, иаҳзаауеит. Аԥхьара рысҭеит, даргьы иақәшаҳаҭуп, абра гәыԥк еиҿаҳкаартә еиԥш, иаҟаҵатәу раԥхьатәи шьаҿа астратегиаҵас иҳаӡбарц ҳалшоит дареи ҳареи. Уи арҵаҩцәа разаҟаҵаразы убас хазы сазааҭгылар сҭахын. Насгьы исҳәар сылшоит аолимпиадақәа, жәларбжьаратәи аицлабрақәа ҳахьалахәыз. Иахьатәи аамҭазы иҳамоуп аиааира ҳзаазгаз, ҵыԥх иалагӡаны, ахәыҷқәа иаҟан ахәыҷтәы центр аҿы «Смена». Уи иҟоуп Анапа ақалақь азааигәара. Иреиӷьӡоу центруп ҳәа иԥхьаӡоуп. «Артек» еиԥш, убарҭ еицырдыруа ацентрқәа Урыстәыла иҟоуп, «Смена», «Артек» уҳәа, убра ахәыҷқәа насыԥс ирыман аҭаара, аҵараҵара, аицлабраҿы аҽалархәра, изхысҳәаауа, шәаргьы ижәдыруеит, актәи ҭыԥ ҳзааргеит, аинспектор қәыԥшцәа реицлабраҿы. Уи иаанагоит амҩаҿы аԥҟарақәа рықәныҟәара, амашьына ныҟәцара иазку абас еиуеиԥшым адҵақәа рыман. Ҳақәгәыӷӡомызт, иашаҵәҟьаны ишәҳәозар, избанзар ҳара раԥхьатәи ԥышәоуп, аха ахәыҷқәа иазаҟазҵаз ҭабуп ҳәа расҳәоит, актәи ашкол, абжьаратә школ анапхгара, насгьы автошкол Аҟәа иҳамоу, «Старт» ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, иҳацхраит уи аус аҿы. Насгьы убри аицлабра есышықәса ҳалахәхар ҳҭахуп. Ижәдыруеит, зегьы ҳдыруеит апроблема ду шамоу абри азҵаара. Амҩа ду аҿы ишшәарҭоу зны-зынла аныҟәара, ишырацәоу абарҭ ҷыдоу аҭагылазаашьақәа, иҵегьы имаҷхарц азы ахәыҷқәа раԥхьа инаргыланы ирдырырц ҳҭахуп. Аԥҟарақәа, ахымҩаԥгашьа амҩаҿы, амҩадуаҿы. Школцыԥхьаӡа иаҳҭахуп абарҭ агәыԥқәа еиҿаҳкаарц. Иаҵызҩит аиқәшаҳаҭра, убри ЮИД, юные инспекторы движения, ирымоу анаплаки ҳареи аиқәшаҳаҭра ҵыԥх иабжьа. Нас ҳусуцәа хацыркуп. Уи ашьҭахь ҳнапаҵаҳаҩит «Сменеи» ҳареи аиқәшаҳаҭра, Москва уажә ааскьа ВДНХ саан, уа абри афорум аҩныҵҟа иаҵызҩит снапы аиқәшаҳаҭраҿы ахәыҷқәа уахь аԥсшьара ицаларц. Иааиуа амзқәа рзы 30-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа ҳашьҭыр ҳалшоит. Раԥхьаӡа акәнагьы абыржәы амза, ашықәс нҵәаанӡа 20-ҩык ҳашьҭит, рыԥсы ршьеит, ашахматтә аицлабраҿы аиааирақәа ргеит Очамчыратәи аинтернат ахәыҷқәа. Изхысҳәаауа, убри аҩыза аус ҳалагеит. Инал, издыруеит аклассқәа шеиҿкаау, ирҵаулан иахьырҵо ахәшәтәра аганахьала иҟоу амаҭәарқәа, усоума? Уи иарбан школу иахьҳамоу? Амедицина иадҳәалоу уи шәызҵаауа. Уажәы иҳамоуп аколлеџьқәа, амедицинатә коллеџьқәа, аха уи агәабзиарахьчара аминистр иаҵанакуеит. Ҳара иҳаҵанакуа ашколқәа рҿы иаҳҭахуп иааҳартыр амедицинатә уадақәа, амедицинатә классқәа, апрофильтә ҵара ҟаларц азы. Уи планла ианбаҟалара акәу? Планла иаҳҭахуп сынтәа раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟаҳҵар, ҵыԥх ҳахьымӡаӡеит, иаҳзымхаӡеит. Актәи абжьаратә школ ҿырԥшыгас иаҳгеит, уа арҵаҩцәа алаҳхит, ауадақәа алаҳхит, иагу шьҭа афинанстә цхыраара. Ишаҭаху афинанстә цхыраара. Убри аҩыза апрофильтә класс аартра 20 миллион раҟара асмета ҳаԥхьаӡеит, оборудование ҿыц. Уи асмета џьара иашәырбама? Иаҳарбеит. Уи абиуџьет иарбоума? Сынтәатәи абиуџьет иарбаӡамызт, аха ҳгәыӷуеит иааиуа ашықәс азы адгылара ҳауеит аҳәынҭқарра ахадара аҟынтәи, избанзар ирҭахуп ахәыҷқәа. Ажәбатәи класс ашьҭахь, нас рзанааҭ аналырхуа, абарҭ ажәа ҳақьым изанааҭ алызхуа, абарҭ алшара рыҭара. Уи аус аҿы, ижәдыруеит, дҳадгылеит Васильева Ольга Иури-иԥҳа, Урыстәылатәи аҵара академиа, даҟан аҵара министрсгьы, лҿы ҳаҟан, Онищенко Геннади, лхаҭыԥуаҩ, вице-президент убри академиаҿы, еицырдыруа ҳақьым, даргьы адгылара ҳаиҭеит, еицааҳартыр ҳҭахуп, насгьы жәаҳәарада аҵара аминистрра. Ҳахәаԥшит дара рышколқәа рҿы, Москва иҟоу, абри аклассқәа шеиқәшәоу, ишеиҿкаау, даараӡа иаҳгәаԥхеит, иҿыцу аметодика, иҿыцу атехнологиақәа ирымоу. Иҟоуп убри аҩыза аишәа, ахьӡуп Пирогов. Интерактивная доска, интерактивный стол Пирогов. Уа иунарбоит абри ауаҩы иорганизм шеиқәшәоу, игәы, игәаҵәа, иарбанзаалакгьы иунарбоит уа убри аӷәаҿы. Акыр ахә ҳаракуп, 5-6 миллион иаԥсоуп иара ацырак, аха даараӡа ахәыҷқәагьы агәыбылра азкразы ус бзиоуп. Уи иаҭаху усуп ҳәа сыԥхьаӡоит, убри аҟынтәи ҳаԥхьаҟа абиуџьет иҳарбароуп. Ибзиоуп. Ари атом классқәа иҳамоу, уа аҭагылазаашьа шԥаҟоу? Уигьы салацәажәар сҭахуп, Аслан Гьаргь-иԥа, ажәабжь бзиа ҳәа исыԥхьаӡоит, сынтәа иацаҳҵоит уи аус, даҽа ҩ-класск еицааҳартуеит Росатом ацхыраара ала. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит дара рнапхгара, Ткебучава Џьумбер Леонти-иԥа аԥхьа днаргыланы, нас ивагылоу Наталиа Шурочкова, абри апроект аиҳабы. Аинтерес рымоума ахәыҷқәа? Аинтерес рымоуп ахәыҷқәа. Проблема зны-зынла иҳамоу абри арҵаҩцәа разыҟаҵара. Афизика мҩаԥызго, аматематика мҩаԥызго, ижәдыруеит, ҳтәылаҿы абри проблема духеит. Уажәы иаҳгозар, аматематика азы арҵаҩцәа 80-ҩык реиҳауп иаҳзымхо. Уи азы абри азҵаара цәгьа ҳалацәажәон, абри аилатәара анымҩаԥыжәгоз, иҟаҵатәу иҵегьы абри маҷ-маҷ азҵаара аӡбаразы, афизика, убас алагарҭатә классқәа, 70-ҩык раҟара ҳазхаӡом Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо. Изхысҳәаауа, акласс ааҳартуеит, аиеи, аха уа инеиуа арҵаҩы дыҟоума? Уажә Тамшьтәи абжьаратә школ макьана дыҟаӡам азанааҭ бзиа уи змоу, лара иналыгӡоит. Лара биологуп, аха физика, математика убра иҵегьы аҳаракыра аиурц азы иаҳҭахуп арҵаҩцәа. Иалаҳхуеит даҽа ҩ-класск, Очамчыра ақалақьи Гал ақалақьи, уа иааҳартуеит убри аҩыза атом классқәа. Аҟәа иҟоуп, ижәдыруеит, Пицунда, ҩба ыҟоуп, Тҟәарчал иҳамоуп, Тамшь иҳамоуп, нас убри хәба, шаҟа ҳамоу, хәба ҳамоуп, даҽа ҩба ацлоит, бжьба ҟалоит. Изхысҳәаауа, дара рыцхыраара дуӡӡоуп, ҳхы иаҳархәароуп, насгьы убри жәларбжьаратәи проектуп, дара еимадоуп, абарҭ аклассқәа зегьы-зегьы Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, Урыстәыла ахьынӡанаӡааӡо, дара-дара еимадоуп, еицәажәо, аԥышәа еимырдоит, аицлабрақәа рымоуп. Изхысҳәаауа, абри игуманитарым амаҭәарқәа, физика, математика, информатика, химиа, убра иҳарҿиар даараӡа иаҳҭахуп. Арҵаҩцәа азааӡара ҳазыхиоуп, абри азоуп изымҩаԥаҳго абарҭ ашколқәа, акурсқәа, уҳәа убас иҵегьы. Ҳәара аҭахума, ахәыҷы ашкол даналго, азанааҭра аналихуа, ҳара иахьа ҳекономика аҿы иаҳҭахуп аинженерцәа, иаҳҭахуп аргылаҩцәа, иаҳҭахуп атехнологцәа, иаҳҭахуп аенергетикцәа, агуманитартә занааҭ змоу еиҳахеит. Уигьы хәыҷык, сара ишызбо ала, убри иҟоу адиспропорциа рҽеитәуп. Аԥхьа акцент ишьҭаҳхша убри ауп, аԥсуа школқәа, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо аԥсуа ҳәынҭқар школқәа роуп аус зуа, ҩ-школк рыда, иалго аԥсуа бызшәа рдыруазар бзиан. Аԥсуа бызшәа рҵарц азыҳәан иаҭаху азнеишьа иахьа иҳагу кыр ыҟазар, иацҵатәуп. Арҭ ашәҟәқәа иҭшәыжьыз, аусутә тетрадқәа ҳәа, урҭ рхаҭабзиара ҳаракуп, са иахьынӡазбо, аимҽхак рыҭбаатәуп. Аԥсуа бызшәа, аԥсуа культура, аԥсуа ҭоурых, аԥсуа школ, Аԥсны ашкол иалгаз идыруазароуп. Убри аамышьҭахь ашколқәа рҿы адефицитқәа шҳамоу, арҵаҩцәа шмаҷу аадыруеит. Уигьы проблемоуп, иахьазымхо. Ҳахәаԥшып, хәшәыс иамоу, ишаҳаӡбо убри азҵаара. Иазхәыцтәызаргьы ҟалап, абарҭ ашколқәа арҵаҩцәа ахьмаҷу, ус ауаҩы дазнеир ауама, иҭышәҵаа, џьара ашколк бзианы иҟаҵаны, егьырҭ машьынала инаго, автобус бжьаҵаны егьины, избан акәзар иреиҳау аус ари аҿы, сара усызҵаауазар, ахәыҷы иоуроуп адырра. Арҵаҩы данаҟамла, ахәыҷы адырра иауӡом. Уи қыҭацыԥхьаӡа ашкол бзиақәа еиҿкааны иҳамазар, ҳәара аҭахума, ибзиоуп. Аха ҳхы ҳжьоу, иҳамжьоу, иҳамоума ашколқәа, иҳамоу ашколқәа зегьы ишықәнаго астандарт иадҳәаланы аҵара дырҵома? Аспециалистцәа анаҟам, уажәы абиолог физикеи, химиеи, математикеи длырҵоит уҳәеит, усоума? Уи хәыҷык иманшәаламхар ауеит са иахьынӡазбо. Уи аус убри аҟынтәи анализ азутәуп, аҭагылазаашьа Аԥсны зегьы иахәаԥштәуп. Анкьа иааҳмырԥшыц азнеишьақәа хәыҷык ипопулиарымзаргьы, иара ус иахәозар, убри азнеишьақәагьы цәыргатәуп. Шәахәаԥш. Иприоритетуп, ашкол иалго ахәыҷы иқәнаго апрограмма дахысны адырра иауроуп. Уи акы. Иҩбахаз, агәабзиара, амилаҭ агәабзиара. Аҵара зҵо ахәыҷқәа агәыбылра рымазароуп абаҩрҵәыра аганахьала. Убри аҟынтәи сынтәа аҳәынҭқар ибиуџьет иаҳарбеит, школцыԥхьаӡа иахьыҟам иҟаҳҵароуп абаҩрҵәыратә ҭыԥқәа. Уи иақәнаго афинанс арбоуп абиуџьет аҟны. Иԥхьан егьи амчыбжь азы ҳанеиқәшәоз иуасымҳәеи, школцыԥхьаӡа адыррақәа рышәҭахьоума? Ааи, ирысҭахьеит, атаблицагьы ааҳашьҭхьеит. Атаблицагьы аашәышьҭхьеит, аплощадкақәа дырхиароуп, ҳалагоит аргыларақәа школцыԥхьаӡа. Избан акәзар ҳмилаҭ агәабзиара уи реиҳау зҵаароуп, ашкол аҟынтәи ауп агәыбылра ахьцәырҵуа, абаҩрҵәыратә культура, ауаҩы, физическая культура ҳәа изышьҭоу, ихы данацклаԥшуа, итәашьа, игылашьа, ибӷа риашаны, акультура, уи профессиональный спорт акәым, анимоу, уи даара аԥсҭазаараҿы амҩа дуқәа изаанартуеит. Иҵегьы ашәҟәқәа иаҭаху, абри аурыс ҳәынҭқар иганахьала ацхыраара иҟаиҵаран иҟаз, 200 000 рҟынӡа ашәҟәы ҳауран ҳаман, ҳауран ҳаҟан. Иҳауоу, иаҳмоуоу? Ааи, иҳауит, Аслан Георги-иԥа, ҵыԥх инаҳагӡеит убри апроект. Шаҟа ҳауеи зегьы уԥхьаӡар? Зегьы еицуҵозар, 205 000. 205 000 цыра. Иреиҳауп. Уи иаӡбома ҳапроблема? Уи иаӡбаӡом макьана, аха 90 процент азҵаара ҳаӡбеит. Ихадоу амаҭәарқәа 1-тәи 11-тәи аклассқәа инаркны, ҵыԥх иалагӡаны жәаҩа нызқь цыра ааҳгеит, хә-маҭәарк рыла: аҭоурых, аурыс литература, абызшәеи, Урыстәылатәи аҭоурых, азеиԥш ҭоурых ҳәа убас амаҭәарқәа, алгебра. Иа ауп иаанхаз, макьана иаҳзаамгаз, иаҳзаамхәаз, аха ҳаргьы ҳамчқәа рыла ҳахәаԥшуеит, иаҳзаахәо маҷ-маҷ убри апроблема аӡбараҿы. Насгьы иаргьы апроект иҵегьы ҳарҭбаар ҳҭахуп, Урыстәылатәи анапхгара адкылара арҭоит, ҳацхраарц ирҭахуп. Аремонтқәа шаҟа ҟашәҵеи, иабаҟашәҵеи? Ареспубликатә хәыҷтәы-қәыԥштә спортшкол, бокс азы, аиқәԥара азы, ихьанҭоу атлетика азы. Убра иҟаҵан акапиталтә ремонт. Ахәыҷқәа иаарласны уа рҽазыҟаҵара иалагоит. 10 шықәса рыҩныҵҟа аремонт ҟаҵаӡамызт, даара ицәгьан аҭагылазаашьа. Ихацыркуп акапиталтә ремонт Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь аҿы. Убас ҵыԥх иалагӡаны 50 ҭыԥ аусбарҭақәа, аҵара иазку аусбарҭақәа, убарҭ русбарҭақәа рыҩныҵҟа ирылаган, ма иалган аремонттә усурақәа. Уи ахыб ԥсахын, аԥенџьыр ҿыц ҭаргылан, иаҳҳәап, уажәы Кындыӷтәи ашкол аҿы ахыб ԥсахын, Мықәтәи ашкол аҿы аԥенџьырқәа ԥсахын. Убас еиуеиԥшым, Очамчыратәи аинтернат аҿы актәи аихагылаҿы аремонт аҩныҵҟа иҟаҵан, ахәыҷбаҳчақәа хәба рҿы аремонтқәа ирҿуп Гагра араион, егьырҭ араионқәа рҟны. Убас иҵегьы аспортшколқәа сҳәеит, маҷ-маҷ абас аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Аиеи, еилкаауп. Иҭабуп. Иҭабуп, Аслан Георги-иԥа. Иҭабуп.